Ekj doo väl mol, wan ekj Videos recorden doo, meist jiedet Thema, doa wudd ekj kjennen stundenlang von räden. Un mien schwoastet Dinkj es, de Hauptpunkten to kjrieen, daut wie aula kjennen ermutigt woaren un waut von lieren en onjefäa 10 Minuten. Un vondoag es wada soon Video, wua ekj wudd kjennen stundenlang von räden, oba ekj well daut seenen kort to moaken, daut daut nich too lang diat. Anyway, vondoag well ekj von räden von Josua. Aus Josua Israel äwanämen deed, Moses wia jestorwen, Josua neem Israel äwa, dan deeden see aul dee Dinja, waut Gott an befolen haud, de Mana beschnieden un Fast hoolen un soo waut. Un aus see sikj gaunz reed feelen deeden, dan, okay, nu jinkj Josua loos no Jericho. Jericho wia eene groote Staut met sea groote Waunt rom, soone groote Waunt, daut see doa Pieetsrace hauden bowen opp de Waunt. Un soone Waunt, wua see niemols wudden kjennen derchbräakjen. Daut wia een onmäajlichet Volkj to besieekjen. Daut haud sikj soo väl jestonen, daut kjeen Volkj naun kunn. Un dee wieren oba en Kanaan, daut Launt, waut Gott an vesproaken haud. Nu wullen see daut besieekjen. Dan sajcht et en Josua 5, Josua jinkj loos no Jericho opp en too. Woo see daut wudden doonen, wist hee nuscht von, oba hee wist, daut Gott haud jesajcht, see kunnen daut doonen. Un soo es daut väl mol met onse Läwen. Josua 5, Varsch 13 bat 15. Aus Josua dan loosgonen deed, dan kjikjt hee sikj om, toom no Jericho gonen. Dan steit doa een Maun met een Schwieet, helt sien Schwieet en de Haunt. Un to dee Tiet hauden dee Soldoten, dee hauden aula Schwieet. Aul, jieda eena haud een Schwieet, oba daut hunk aun äare Sied. Wan Menschen wäm sach komen, dee kunnen een grootet Schwieet haben, wan daut enne Sied en de Tausch hunk, dan wia dee opp Fräd jekomen. Oba wan daut rutjetrocken wia, daut meent, hee wia reed toom schlonen, hee wia reed toom fighten. Un Josua sach dis groota Maun, dan fruach hee: "Opp wäms Sied best du? Opp onse Sied ooda opp äare?" Un waut sajcht de groota Maun? Hee sajcht: "Beides nich." Hee sajcht: "Ekj sie beides nich. Ekj sie de Leida von Gott siene Armee. Ekj sie de Leida von Gott siene Soldoten. Dee doo ekj leiden." Un aus Josua daut hieed, foll hee opp sien Jesecht dol. Un daut wia een Tieekjen to dee Tiet, daut: "Ekj woa die nofoljen, ekj woa die nofoljen." Soo sea väl mol, wan wie met Leew schaufen, un wie weeten daut aul, daut es onse Oppgow, daut es ons Kjrich, wie sellen met Leew schaufen, dan moak wie ons gaunz reed, un daut es gaunz rajcht. Gott well daut ha, daut wie ons reed moaken sellen. Gott well daut ha, daut wie aules Morjes bäden, daut wie vondoag woaren kjennen siene Leew wiedaräkjen. Un daut wie dan, un daut wie ons reed moaken. Veleicht sinj wie een Leet, veleicht läs wie enne Bibel, veleicht bäd wie, waut emma wie doonen, oba ons em Vestaunt reed moaken, toom vondoag woaren Gott siene Leew wiedaräkjen. Wan daut es een Kjrich, daut es een Dinkj, waut wie aule Doag doonen sellen. Un daut es gaunz fein, daut es, waut Gott well ha. Wie sellen ons reed moaken. Oba wan wie ieescht reed sent, dan es Gott reed toom ons leiden. Dan, un Josua wia nu gaunz reed: "Okay, nu go wie verwoats. Ekj weet nich woo, oba vondoag woa ekj woaren, woa to irjentwäm ne Leew wiesen." Un hee jinkj uk verwoats no dän Kjrich. Un dan kjeem Gott sien Enjel. Nu haud Josua ne Wol to moaken. Hee haud kunt sajen: "Oh Gott, wan du Gott sien Enjel best, dan woascht du met ons toop gonen." No, Josua must dan noch ne Wol moaken. Okay, no, nich, Gott brukt nich ons foljen. Wie foljen Gott. Un doamet kjenn wie äwawinden. Un dan, aus Josua es wada doljefollen, dan wees Gott am, woo hee kunn Jericho äwawinden. Daut wia eene Staut, waut kjeen aundret Launt kunn äwanämen. Dee hauden sikj soo stoakj jebut, daut daut onmäajlich wia. Dee hauden doa Wajchta bowen opp de Waunt, wua rundrom kunnen dee fa väle Mielen seenen, wan doa irjentwäa kaum von dicht bie. Dee kunnen sikj aul lang verut reed moaken, see hauden groote, stoakje Däaren aun de Waunt, daut jinkj nich naun. Un soo es daut met väl Menschen. Dee haben sikj soon Waunt rom jebut, daut dee jeit nich mea met Leew aun. Dee kjennen nich mea Leew aunnämen. Wie kjennen dee niemols met Leew äwawinjen. Wan dee haben too väl von däm Fient siene Macht jefeelt, dee haben too väl von de väl mea relijeese Menschen jefeelt, waut de Welt nogonen, waut rechterisch jesonnen sent, waut soo schaufen aus dise Welt schauft, un dan haben dee eene groote Waunt opp. Un weetst waut? Dan aus Gott Josua wees, woo siene Armee dee Jericho wudd rutnämen. Daut wia een interessauntet Dinkj. Sas Mol, fa sas Doag musten see eemol gaunz rom de Staut gonen. Kjeena haud Frieheit jeluft to moaken. Kjeena haud Frieheit een Wuat to sajen. Un daut es väl mol soo aus daut met Leew schauft. Daut es soo sea väl mol, wan wie no wäm gonen un wie wellen däm Leew bewiesen, dan fangen wie aun to räden, fangen wie aun dit un daut un jan to sajen. Un daut es väl mol negativisch. Daut lat gaunz aunmäajlich, daut lat väl mol gaunz aunmäajlich, wan wie wäm leewen wellen. Un dan, wan wie dan aunfangen to räden, dan fangen wie aun negativisch to räden un räden ons selfst rut ut däm Mensch Leewen. Ooda räden ons selfst rut, ooda wan wie to däm Mensch räden, dan räd wie soo, daut hee nich de Leew Gottes feelt. Nä, sas Doag musten dee eemol gaunz rom gonen, gaunz stell. Un aum säwenden Dach musten see säwen Mol gaunz stell rom de Staut gonen, daut see sikj dan nich wudden rut räden ut dän Jewenns. Wan ons Mul, waut wie räden, wan daut negativisch es, dan räd wie ons ut eene goode Tookunft rut. Dan räd wie ons en eene schlajchte Tookunft nenn. Dee Mana doa oppe Waunt, dee brellden dise aun un säden aulahaunt Beeset von an un woo see an schlachten wudden un aul soo waut. Un daut mott sennen sea schwoa jewast, nich trigj aunräden. Oba see deeden daut, see horchten, see folden Gottes Soldoten. Daut es waut see nofoljen deeden. Un dan, tom Enj, aus see dan ieescht hauden jedonen, waut Gott jesajcht wia, daut äa Gloowen oppjebut wort, un jane, dee daut jefeelt hauden, dan kunnen see, dan schreien see aula loos un de Posaun, bloosden met de Posaun, dan deed Gott sien Woakj. Un soo es daut met onse Leew, soo sea väl Mol. Wan wie Gott gaunz nofoljen, wan wie Gott de Leidunk jäwen, dan sent wie väl mea stell. Wan doa een Mensch es, waut de Leew fält, un dan moak wie bloos secha, daut hee ons seenen deit. Dan moak wie bloos secha, daut hee sitt, woo wie waundlen doonen. Bat däm daut Hoat weakj woat. Wan daut däm daut uk jankat, soone Leew to haben aus wie haben, dan woat däm daut Hoat weakj, dan woat däm Fient angst. Na, dise deit je goanich jäajen aunräden, un dise recht mie nich, un dise well werkjlich met mie toop sennen. Daut lat see, dee well nuscht Schlajchtet von mie, dan woat däm Fient angst. Dan met eemol woat daut Hoat weakj, dan kaun Gott schaufen. Dan met eemol, dan frajcht hee, dan met eemol, dan, aus de groote Waunt, waut rom däm es, bräakjt gaunz dol, wan hee feelt met eemol een Vetruen, wan hee de Leew Gottes feelt. Un soo väl mol es daut soo. Wie kjennen nich aundre Menschen halpen, wan wie een Brooda seenen, waut doa veleicht jefollen es, ooda een Weltmensch, ooda irjentwaut. Wie kjennen nuscht doonen fa dee, wie kjennen nuscht sajen, waut däm nich trigj aunfieet, wie kjennen nuscht doonen. Un wan dee aul soo sea väl Menschen haft jefeelt, waut sikj Christen nanen, waut aum Rechten doonen, waut sikj Christen nanen, oba de Welt äa Wajch von schaufen doonen doa. Okay, dit sent onse Jesazen, dit motst du, ooda wie haben nuscht met die to doonen. Ooda dit motst du, ooda ekj sie bäta aus du. Ekj doo daut soo steit, saj wie dan maunchmol. Ekj doo daut soo steit. Doo uk mau soo aus ekj doo. Un Gott well nich haben daut wie soo sellen doonen aus aundre. Wie sent siene ieejne Kjinja. Hee haft ons fa dise Tiet jemoakt, fa krakjt nu haft hee ons jemoakt. Un hee haft ons soo jemoakt, daut wie sent nich soo daut wie soo sellen aus aundre doonen. Wie sellen soo doonen aus hee ons leiden deit. Un wan wie no aundre Menschen gonen, waut doa veleicht Help fält, waut doa werkjlich aun de Leew Gottes fält, un wie wellen dee sajen, see sellen soo aus ons, dan go wie gaunz jäajen Gott sien Wellen. Well wie met een stellet Hoat Gott siene Soldoten nofoljen, bat dee Wenj gaunz dol bräakjen, bat dan stell sennen. Un dan, wan de Wenj stoljebroaken sent, dan met eemol, dan komen de Menschen no ons un froagen: Okay, ekj see daut, daut du dien Läwen schaufst, woo deist du daut? Wan Menschen ieescht froagen sent, dan, sajcht de Bibel, sell wie to aule Tiet reed sennen toom de Auntwuat jäwen. Nich dan met een rajchta Wajch, oba wan dee ieescht froagen un dee seenen daut wie waut haben, de Wenj nu doljebroaken sent, dan kjenn wie dee de Leew bewiesen, dan sent dee reed toom de Leew aunnämen, dan kjenn wie dän Kjrich jäajen dän Fient jewennen, dan näm wie dän aun, dan kaun de Fient nuscht mea, wan de Wenj stoljebroaken sent. Well wie mootich wieda, well wie Gott siene Armee foljen, Gott siene Leidunk, Gott siene Soldoten nogonen, un daut nich ons erhäwen, well wie met de Leew stell Menschen jewennen, daut dee Gottes Leew feelen kjennen.